Aboliak, Michael Mwambu, Samuel Ochen, kede Ochen Caesar, kesi kopakana ejaasi itemonokinos kanu ajbear Lugogo, kanu aboliasio kaŋun. Aboliasio ŋun, nuda ebuni ayaŋaun aboliak akwatauna kaisare, kes eponio aitolot ko Lugogo Indoor Center, erasi atomon adiop okaru kalo. Michael Mwambu, ediopet kotoma aboliak kaŋun, luda epote abwoikin Teso kotoma airiamun kaŋin, nesi ebala ebe, ekapakina aanyun ebe amotoka ŋin, nesi ebuni Teso. This game has got us when we are not all of us, we are not yet prepared well, but at least we are 50-50. So it has just come in abruptly this year that we are starting after resting for some 3 years when we don't play it. So I think we shall try our level best to make it. He is greeted by name. Deo, you bring serious girls from town, not those are from Kandate. Airiamun kanuka Teso zone, nesida aponi itolosite kotoma otel loka Nature Gardens ko ibuga Soroti, neda iriamunata aboliak akaiseuni aluar aboliasio nuka pool ko Uganda, nesida, nesi igaŋit atukot naka Nile Special, imorikikina kede Uganda Pool Federation. Gabriel Esiku kanuka TV East, ko ibuga Soroti.